Mesa principal, köbö kuin dere. Ane mesa principal, pastor, pastora, köbö kuin dere. Comisionado y directiva general y miembro, köbö kuin dere matare. Ti tä kuin, ane ti tä nuäre, mun matare kuin bienta munye, ane mun töi käre jai. Ti tä kuin bien matare, butare tenei, ane ni rabare kuin bien matare ni gwaire, ane ni rabare jatuin ta ni Rünye. Köbö matare ne, nieta Rodrina ane matare ne, ji kratibe ane ni Rün itibe. Ye känänta niwe, ane ye jie känänta niwe. Ye aisete ti organización Cruz Soleil, pero tiwe división ñan tärä munwe, ane pueblowe, ane juta kätäriteri newe. Ti tä näin ja di bien munye, ja di bien juta jökräi. Aisete ni Rün itibe kädrieta niwe, ni ngübai, kri Ngöbö itongie itibe, okui ye kädrieta niwe. Köbö matare dere nete, ti Kusapín nünanka, distrito Kusapín, Claudio Salazar, va a presentar munye organización religión Cruz Soleil. Pero familia, hermano, la pura verdad, ti bi niere munye, familia. Ñan nikren color, ane raza, ane lengua yebätä, sino la palabra que nieta ni Rünwe nie yera kaintote. Número uno, el amor, paz, humildad, ye rabar mike täte niwe, abkäre ni rabar mate kwandre ni Rünye. Köbö matare nete, jatare bätä ni tä blite, ja keta bätä ni tä blite, ane ni rabare itibe. Akwa si ni ñaka ja keta ye tätere, ni ja töi käre ñan ja tarere, ane ja keta ye kainkä, hodro ñan tärä chi. Aisete ni ne rabar ja kaintote, ane ja mike ütiäte, meri ane brare, kukwe dirikä, ane ja töi käre, rabar ja mike ütiäte jai, ane ja mike täte, ane haura wei, abkänti ni rabai ütiäte. Akwa ni dirigente, ane pueblo, ane líder, kätäriteri ñan ja mike ütiäte, ñan ja mike täte ngwane, ni mada bäri ñan raba ni mike ütiäte. Meri ane brare, ni rabar ja mike täte jai, ja mike ütiäte, abkänti juta kri, ane juta ere, wane ni mike ütiäte jai. Ti Claudio tä blite, ti tä juto ane ti tä nuäre. Ti tä matare blite munye, abkäre ni rabar ja tuin ni Rünye. Nete ti ñaka división kädriere munye, nete ti ñaka kukwe gare bäri metre tie, ña ai kädrie tiwe munye. Ti ki nete niere munye, ni Rün ni rabar, ni Rün kaintote, ane ni rabare ni Rün itibe, nire hato bere, hato ñiene, hato brene. Familia, bendición. Pueblo hermano, bendición matare. Religión Mama Tata ñan tä niere munye ane tie, religión Cruz Soleil ñan tä niere nie que ja denkä, kukwe jene, sino, onete ja kete. Yera kärätä nie, ni rabar neme ja bentare, ane ja mike ütiäte jai, abkäre ni rabar neme reino ni Rünwe, nebra ni tä ni Rün reino känene, paraíso, salvación ni Rünwe ni tä känene matare. Bäri bonuäre, ane bäri ütiäte. Así que general, así que local, y los líder principal, la purísima matare ti bi niere munye, hermano pastor. Matare ni rabare kukwe ni Rünwe mike ütiäte jai. Ane ni rabare ja mike ütiäte matare, hermano, miembro, pueblo hermano. Nikwe ja mike ni Rün ye kwrere, abkänti kukwe rabare bare nie. Si ni ñan ja mike ni Rün ye kwrere, kukwe ñan rabare bare, mun meri ane mun brare. Ni rabare ja mike ye kwere, aikwe ni di rabare sribi kri bätä. Akwa ni ja mike keteitibe, ani ja mike itibe. Ni di ñan rabare sribi ere ye bätä. Aisete, mun como autoridad tradicional, perdón, como autoridad tradicional, rabare ja mike keteitibe, akänti mun di tärä. Mun rabare pastor y miembro, rabare ja mike keteitibe, ja mike itibe, akänti mun di tärä. Akwa mun rabare meri ane brare, ni bi ja di ñan kete mun ane, ni di ñan tärä rabare jire, sribi kri bätä, sribi ere bätä. Ni rabare ja mike itibe, ja mike keteitibe. Ni Ngäbe valiente, ni Ngäbe kwe ne, di tärä ñan rabe. Akwa ni ñaka ja di mike keteitibe, ja mike itibe wane, kukwe ñan rabare bare nie. Mutabe, meri ane brare, matare ni tä nete ja mike akrö keteitibe, matare ni tä ja ükakrö taute. Matare nete ni tä ja mike uti agora. Matare ni tä nete, ahuro miembro. Matare nete ni tä, ni tä berere. Familia, hermano, bendición matare. Ora ni ke ne mane, ye ti bi niere munye, ye ti ñan rabe, ye ti tä niere munye, ye ti quisiera la verdad. La verdad es la cruz, el camino y la paz. Palabra ni Rün, barmentiante niwe, akoteriete, aburbanore. Familia, bendiciones matare, dirigentes, autoridades tradicionales, nacionales, autoridades espiritual, ni Rün mun bendecir. Ane ni Rün ni pueblo bendecir, comarca bendecir y Panamá bendecir. ¿Por qué? Panamá está en problema ahora mismo. Panamá está en problema. Familia, hermanos, pastores, dirigentes, autoridades, caciques, cacique general. Panamá está en problema. Aisete munbe ja mike keteitibe. Ani munbe ja mike keteitibe. Ni Rün pere. Akänti ni rabai ganane. Akänti ni rabai ütiäte. Angwane ja tika jene jene. Mare, hudani nuane bätä, ni murie ketawa dekä, ni murie ketawa dere. Akänti ti tä ribere ani munye, nete ñaka división nuane ne. Ni Rün kukwe te ñan división nuane ne. Ni Rün kukwe te ja mike ketebe, ja mike itibe. Awane ni di nuane ne kwalto. Matare dere, ti karita munye. Hermano, familia, somos una sola carne, un solo hueso. Aisete no hay otro Dios, no hay otro Dios, sino un solo Dios, que ya quita orare, ane mun tä orare, ane ni un solo Dios, para el pecado ni va a perdonar. Familia, bendición mun kräke y dirigente kräke. Yo me siento contento, contento. Y pueblo matare Samboa, hermano, familia, Dios te va a bendecir. Y los que están mesa principal, Dios va a bendecir. Hay oportunidad. Así que ari jankunu, ni ken gobare, ja mike itibe, ani Rün dibia guaranie, y va a representar el evangelio Crüsœ Le'i, el evangelio Crüsœ Le'i significa Tata itibe kärere niwe, ñan Tata nibu. Ñan Tata nibu, sino un solo Dios. Así que ya Dios te va mun bendecir y mun proteger. Y rabare vida bien munye. Sabiduría e inteligencia bien munye. Claudio Salazar, de Kusapín, ja presentar matare munye. Yo me siento contento, hermano, familia. Y ja mike ni itibe, ja mike ni pekatbe, ja mike ni burubekatbe, ja mike lugar kwin bien nie, ni kä nunke kri ütiäte bätä. Kore ane kore. Abra.